Sudahnya yang manggilak-gilok inya an molah bubuhanmu. Menyabun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel aku, yaitu Mawayu Seventeen App. Ada hati-hati, welot ka welot welot kang copet, copet copet, kang capet, kang capet, welot welot kang copet. Yes kawan. Dan yes yes tarusan muyak buhanmu kalau ku yes yes yes. Alhamdulillah nih kawan, ada pemandangan sangat-sangat hanyar nih kawan ai. Nih yuk tangguhi apa yo? Han, itu mic kawan ai han. Buhanmu pasti penasaran tuh. Nih, mic nih. Ada apa namanya video sebelumnya, mun buhanmu nonton ada unboxingnya nih mic yang ini nih. Hei. Terima kasih buhannya lah sudah me-like dan mansub, berkat buhanmu aku semakin semangat jua. Aku nih tanpa buhanmu bukan apa-apa tuh. Hei. Yuk, bubuhanmu yang belum bergabung silahkan bergabung di grupku. Di situ kita beramian dan bekawanan. Dan sebuah tempat untuk mengirim video-video buhanmu supaya pacang ku reaksi nih. Hei. Tonton jua lah video sebelumnya unboxing yang mic ini nih. Pokoknya kita nih urang Banjar, bahasa Banjar. Ih, dukung tarus nih channelku nih. Hei, bangga kalau bahasa Banjar nih ada tuh. Ih, kita kenalkan lawan urang luar-luar. Dah, buhanmu muyak dah kada kayak itu. Ih, langsung aja kita tanpa banyak basa-basi lagi. Let's go. Oke lah kawan, ini kawanku Tairani, kawanku alumni MTs SMP. Aku kan nih lulusan SMP kawan. Salam aja hagan inya di sana. Mudahan panjang umur dan rezekinya. Mudahan kita lakas tetamu nih. Aku jarang tetamu inya tuh. Nih. Dari Bronson. Iya, ini kawannya inya apa namanya mairingi lagu tuh, maulah TikTok kaluncat-kaluncat tuh. Ii. Bagus pang inya mairingi lagu tuh, maulah kita pas lawan suasana lagunya tuh. Buhanmu kalau ada video-video nang kaya ini silahkan kirim aja kawan ai. Asik. Uma kawan ini nih hanyut inya dapatnya solawatan. Seuntung inya solawatan hanyut kau. Tempat disko apa-apa tambah pulang silit dia. Kalah buhanmu lawan kakanakan ngini. Ih. Ai, bagus-bagus ja kawan ai. Iih, ayo bemula ampe-ampe leh. Ampe-ampe lagi. Dia mencingit, menyelidiki, ampean lagi. Selawatan kawan ai. Iih, corona, corona, beingat duit kadada. Hai. Mayu-mayu deh sudah kawan. Kita jangan terlalu banyak asupan-asupan nang kaini. Kan sudahnya yang manggila-gilok inya an molah bubuhanmu. Menyabun. Jangan sampailah kawanku. Hei, kita next saja lah. Cukup dah. Jangan, jangan lagi kita. Ini kawan bangitnya. Aduh, video ini mengandung tindakan kekerasan ini kawan. Nah, ini next aja kita. Anjay, kawan. Ih, ini viral banget. Viral banget, viral banget, kawan. Rame lah istilahnya tuh. Di TikTok, TikTok wahini yang gaya berubah. Han, kawanku ada jua buleh kayak itu, han. Cuman kawannya kada segagah nang di sini. Iih. Buhanmu bilanya handak nonton kena, ada kena bonusnya kena di hujung. Hai. Hai, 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 ayo, kada kawan ini kada lagi. Ampeh dah kita, cukup dah. Jangan lagi apa namanya? Jangan guyang-guyang apa ja abang ke HP. Anu. Guyang ulat sagu ja kawan, ulat paya. Han napa ntu kau. Jangan. Nai, han. Aduh, hai. Kada, apa namanya, kada purun kami melihat nang itu. Jemping dan jemping. Oke lah. Hulu, hai kawan, ni channel kita ni bubuhan jemping aja kah, ih. Kena freestyle apakah kan yang bagus di kandaraan tuh. Eh, next ya. Dinak kuki bungulai. Tambah teh lagi. Ih, tahu kan di ikam tuh lawan ngintu tuh. Ih, situ kada marasa kah laki kah bini. Mulai hoi, bes kita. Kai, ih. Han. Kita nih apa, laki-laki kawan, tampilkan laki-laki di video kita. Jangan nang itu. Han. Linak kai. Punmu. Kami karas kawan ai. Oke, kawan nih si Yasin pulang. Han, terima kasih banyak nih, Sin. Hi, berkat ikam dan bubuhannya nih, apa namanya, mendukung channel. Ih. Terima kasih sekali lagi, terima kasih. Mudahan Yasin panjang umurnya, dimurahkan rezekinya. Ih. Mudahan ngirim-ngirimi video-videoku di kontenku, tetap setia nonton. Jangan lupa di-like, komen, dan subscribe kawan channel kita lah. Sungguh juga ya kami kawan ai, resah. Ih. Ujung-ujung lu membara. Han. Resah aja kita. Malah bini-bini bunga-bunga itu resah ai. Ai, bungasnya, han, jujur aja kawan ai. Tuh, inya lawan siapa tuh? Lakiannya kada ketahuan. Han, dijagai lah pacarmu. Kena hantup kami bubuhannya. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad. Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing, and I'm so, so lonely. Bujur, bujur, sanak ai. Ih, sampai hulu sungai. Mulai dari Banjar sampai ka hulu sungai. Dede nang relanya pacar tu diciti lawan lakian lain. Ni apa siapa leh? Nya bisi grup tu, si Ngatno, Jawa Banjar, motovlog inya. Ih, inya pakai bahasa Banjar jua, ih. Mudahan lah lancar, lancar, kadada masalah di vlognya tuh, dan panjang umurnya, murah rezeki. Mudahan YouTube-YouTube kita yang bahasa Banjar ni naik tarus, ih, kawan ai. Ih, dukung tarus lah. Ih, salam aja hagan ulun, hagan pian di sana tuh. Nah, gasan kakak binian yang bujang, amunnya bungas, jangan di-make up haja lah. Kena hujan, luntur, takajut pacar. Ah, jako. Engkot. Asli kawan ai. Han, buhan kakak-kakak nang bujang-bujang tuh. Hiih, jangan bungas dipupur haja jah. Kena hujan luntur. Hiih, takajut pacar. Mudahan bungasnya tuh kita tuh handak tuh bungas natural. Biar kena hujan, badai, dan angin petir, kada luntur kecantikannya, anjay. Umak, kawannya di mana ngini? Ih, bahambur duit inya. Han, ujar habarnya ngini di muka kaya pembangunan masigit. Nya manimbai nih. Alhamdulillah lah, di mana kah ngini kada tahu. Mudahan ai amal ibadahnya diterima. Han. Hiih, terima kasih banyak sudah menyumbang dan semoga bermanfaat duitnya tuh hagan masigit yang dibangun. Mudahan pian sehat selalu dan dimurahkan rezekinya. Hiih. Syukur-syukur jua, aku gin handak jua. Harta, tahta, orang tua. Alah ai, kawan ai. Kira orang tua kita yang menemani kita mulai dari halus. Hiih. Soalnya mulai kita hanyunyung-hanyunyung. Kan, aduh, kagilanya. Tuhuk ngang. Tumetese banyu moto iki sing dadi saksi. Ah, apanya jadi kawan? Yang sejati tidak akan memberi cintanya sebelum akad terucap dan buku nikah tercatat. Nah, itu yang sejati asli, kawan ai. Buhmu tuh jangan mengucapkan cinta, kawan ai. Tunjukkan bukti dan yang nyata tuh bahwa ikam tuh sejati dan pasti. Han, contohnya kayak ini, kayak itu tadi tuh, apa, mengucapkan akad tuh dan buku nikah. Han, kalah bubuhmu yang Rayuan-rayuan yang maulah binian kelapa-kelapa tu lawan buku nikah lawan cincin kawin. Ini lain, kawan ai, ini mainan. Aduh. Allahu Akbar, kawan, istighfar. Ha, katuju pang. Iih, di atas ngintu tahu pada nang rusak-rusak kaitu, nah jabuk masa di anu ngintu han. Tambahi lagi tu nangis kakanakan, malasnya inya. Cuk cuk bimbi, bisi kawan kaya babi, bila nyaman mamaraki, bila jauh manjauhi, han. Amun ada tetamu kawan kaitu, sipak di muha, sanak ai. Akai. Akai, kawan ai, bujur banget nih dalam kehidupan nyata. Iih, dalam kehidupan, apa namanya, dalam kehidupan kita ni pasti ada bisi kawan nang kaini, kadada nang sejati. Han, cuman yang sejati itu sedikit haja, kawan ai. Nih ja lagi kita nyaman tuh memaraki inya, imbah kita lagi sakit kadada nang nulungi, kadada nang ngawani han. Tuh bisi kawan nang lagi halus, lagi berenak tuh ngawani aku sudah, iih. Nah, terima kasih banyak tuh yang sampai wahini yang ngawani aku, oh. Iih. Walaupun nya mulah ku sarik, han. Ada urangnya, kawan ai, iih, ngalih kena. Pukulinya aku kena imbah ni. Oke lah, kawan ai, channel kita nih bebuhan jumping kina ai pacang. Jumping tarus kita, han gigimu panjang. Jumping apanya tuh kata-katanya aja. Jangan mencari yang sempurna, cukup sempurnakan yang ada. Bah, asli, kawan ai. Wajar kita lih misalnya tuh pacaran tuh melihat nih dari fisik tuh pemulaannya kita pacaran tuh biasa. Apa lih, riget lah bahasa kita. Cuba kita tukarkan skincare. Nah, ya lah. Kalau yang setengah juta, sejuta tuh, imbahnya pakai sebulan atau seminggu. Yang lain gak handak. Nah, iih. Buhan bubuhanmu mudahan kada memandang fisik lah, pandanglah dari akhlak yang mulianya, hiih, perilakunya. Percuma ai bungas, cuman akhlaknya kita cuek, kada, apa namanya, kada mengakui kita, han. Sakit kalo buhanmu. Nah, next aja kita. Hai, ini kawan asa pinandu aku. Heeh. Ni inya tuh kisahnya tuh handak Memvideo. Memvideo tuh. Inya tuh handak nyalakan pancis, kawan ai, pas kada mau menyele. Iih, pas nangis. Aduh, hai, astagfirullah, nawakan anak urang nih pamali, kada tatawa rugi pulang han kita. Ayu ha, mudahan bapahala haja gin inya. Bah, oke kawanku di mana pun buhanmu berada, ih, jangan lupa di-like, komen, dan subscribe, kawan lah. Salam anak benua dan yang urang Kalua nih, coba pang komen nih. Ih, lagu kita bertamu ka berewaan kita, ih, orang luar Amuntai berebekan dengan Matapura. Ih, di Banjar apa aja tuh di sana yang jauh-jauh, kita sama-sama di Kalimantan. Salam aja lah gambung hamu, mudahan panjang umurnya dan murah rezekinya. Pokoknya kita di sini menghibur bubuhan Banjar intinya hulu, buhan benua kita hulu kita anu benahi aja kayak politik ha. Oke kawanku ya, anu, umpat grupku yang ini nih, kina linknya ku taruh anu di deskripsi sama follow jua lah di IG-ku di sini. Oke kawanku. Eh, ayo. Oke. Oke, terus lih, sanak. Ayo ha. Cukup sampai sini video kita. Terima kasih yang sudah mengiami video-videonya yang sudah masuk di konten ini. Mohon maaf ada salah-salah. See you next video. Bye. Diggy bum bum. Diggy bum, diggy, diggy bum bum.